रावजी ऑफिशियल स्टूडियो चैनल रा सब मेहमानां रो और सब श्रोता रो रावजी ऑफिशियल स्टूडियो चैनल माथे घणो घणो स्वागत है दोस्तों। और काल आपां दोस्तों सुणी ही सोरठ और वींजा री प्रेम कहाणी। वा आपने केड़ीक लागी तो कमेंट में जरूर पाछो फरमावजो और कमेंट कर जरूर बतावजो दोस्तों। क्योंकि कवि लिख्यो कि जिण सांचे सोरठ घड़ी, घड़ियो राव खंगार, वे सांचा तो गल गया अर लद गया लाल लोहार। तो दोस्तों, जिण सांचा रे मायने परमात्मा सोरठ ने घड़ी, वींजे ने घड़ियो और राव खंगार ने घड़ियो, तो कवि लोग कियो वे सांचा तो गल गया और वे बणावण वाला लवार था, वे भी लद गया दोस्तों। तो देखो, आज वेड़ी री वेड़ी प्रेम कहाणी है दोस्तों, और वचन सिद्धां री बातां है। जका दुनिया रे मायने वचन करिया और वचन कर पूठा नी फिरिया, वां सती सूरमा और वां दुनिया रे मायने वीरां री गाथा है दोस्तों। तो आज आपां सुणांला अचलदास जी खींची गढ़ गागरूण रा राजा दोस्तों, और वांरे साथे साथे उमादे जी सांखली जी जो गढ़ जांगलू और जांगल प्रदेश रा राजकुमारी हा। और अचलदास जी खींची रे साथे ब्याव हुयो। तो दोस्तों देखो अचलदास जी और उमादे जी सांखली जी री आ बहुत ही अच्छी ज्ञान री बात है, आप लोग प्रेमूं सुणजो और बात ने पूरी सांभलजो दोस्तों, जणा आपरे पूरी पल्ले पड़ेला। और ऐड़ी वीरां री और सती सूरमा री कहाणियां रावजी ऑफिशियल स्टूडियो चैनल माथे सुणने वास्ते मिले है। तो आज दोस्तों मैं मारवाड़ी रे मायने बात कहने री कोशिश करियो हूँ, कोई प्रकार री त्रुटि हुए तो क्षमा करजो और बात ने बड़े ध्यान लगार सांभलजो। तो जिण वगत रे माय, जिण समय में कई बात बणी है दोस्तों के गढ़ गागरोण रे दरबार रे मायने और गागरोण गढ़ रे मायने दरबार लागोड़ो। तो राजवी अचलदास जी खींची और गादी माथे आपने को विराज रिया हा। नौकर चाकर चंवर ढुला रिया हा और भाई बेटा आपने को ओला दोला और धीरे धीरे बातां कर रिया हा। और अमलां री आपने को सभा रे मायने गल रही ही, गलणी टर झपर, टर झपर टपका नेक रही ही। और अणने उण सभा रे मायने दोस्तों बड़ा बड़ा कवि विराजमान हा। और वे आपरी शूरवीरता री और आपने को सणगार रस री तरह तरह री कविता सुणा रिया हा। और चारूं मेर सभा विराजमान बैठी ही। अणने दोस्तों जिण जगह सभा विराजमान ही उणे ऊपर आपने को झरोके रे मायने और रणवास री सारी राणियां और जाली रे मायकर सभा रो नजारो देख रही। तो लाला मेवाड़ी जी रे साथे अचलदास जी रो पहलो ब्याव हुयो दोस्तों। तो पहलो ब्याव हुयो तो बतावे के भाई अलग-अलग राजावां रा कयां रा 5, कयां रा 10, कयां रा 21-21 ब्याव वेता और पौराणिक समय रे मायने बहुपत्नियां राणियां री प्रथा ही दोस्तों। पण कवि लोग बतावे के लाला मेवाड़ी जी रे हाथे शादी होने रे बाद में और अचलदास जी बाद में कोई शादी नी करी, एक ही शादी ही। और उण टेम रे मायने आपने को और बैठा राज करे, आनंद री वंशी बाजे। तो सभा विराजमान ही, लाला मेवाड़ी जी, जो मेवाड़ रा धणी मोकल जी री बेटी, और आपने को नीचे दरीखाना रे मायने झांक रिया हा। आपरे बाप दादा रा विरद रा गीत सुण सुण ने हंस रिया और बख्शीश नीचे भेज रिया हा। बीठू चारण आपरी बेन झीमा ने लेर जांगलू सूं दोस्तों और घूमने रे वास्ते गढ़ गागरूण आयोड़ा हा। आज वांरो और रावजी कने मुजरो हो। अब उण टेम रे मायने अचलदास जी री पोल रे मायने और गया और जार अचलदास जी रा जोरदार दुआ छंद रे द्वारा और बहुत अच्छा गीत बोलिया और राजा खुश वे परान वांने सिरोपाव बख्शीश करी। अब झीमा आपरा रचियोड़ा गीत बोलण लागी। दोहा और सोरठा री दोस्तों झड़ी लगाई तो सारी सभा चित्राम री आपने को हुयोड़ी ज्यूं बैठी रहगी और वींरो दमखम और बोलण रो ढंग, कोयल ने आपने को लजाबा वालो कंठ हो वांरो। और इन्हें साहब रा वे दुआ छंद हुणाया तो पूरी सभा वाह वाह करता सारा जणा, रावजी मन में कहण लाग्या, धन है मारवाड़ रो देश, जठे झीमा जिस्या नारी रतन निपजे। तो दोस्तों, अचलदास जी री पूरी सभा झीमा री बहुत अच्छी बड़ाई करी और कियो सा वाकई में कोयल जेड़ो कंठ है। और देखो झीमा बाई बहुत अच्छा दोहा, छंद, कवित्त अचलदास जी री सभा रे मायने सुणाया। उण टेम रे मायने अर सारी सभा देख'र बोली। अचलदास जी कह्यो, झीमा बाई, अर थारी कविता म्हाने सुणने रो बहुत ही मन में चाव है और आपरी आज खूब म्हां दूहा, छंद, कविता सुणी, पण म्हारो मन भरीजियो कोनी। इण वास्ते आप काले सभा में और पधारजो। आ बात कही दोस्तों, उण टेम रे मायने आपने को दूसरे दिन वेड़ी री वेड़ी सभा जुड़ी और उण सभा रे मायने झीमा जी भी आपने को पधारिया हा और उण टेम रे मायने बहुत अच्छी कविता दूजी सुणाई। जणा अचलदास जी कह्यो, झीमा बाई, थारे देश रे मायने म्हाने परणाओ। कहवे भाई, मारवाड़ रे मायने रतन निपजे, समंदर रे मायने मोती निपजे। तो अचलदास जी कह्यो, झीमा बाई, आपरो मारवाड़ है जको कोई समंदर हूँ कम नी है। समंदर रे मायने ढोला मारू अर आपने को ऊजळी जेठवा, बहुत ही अच्छी अच्छी प्रेम कहाणियाँ, आपने को नाग नगवंती, बहुत ही अच्छा अच्छा अर पदमणियां इण देश रे मायने जनम लियो। तो झीमा बाई ने देख'र अचलदास जी खींची कह्यो, आपरी बोली चाली अर आपरो पेरवास, रहन सहन म्हाने बहुत ही अच्छो लागो। तो म्हे आ सोच रिया हाँ कि जैसा आप हो वैसे ही मारवाड़ रे मायने और भी सुंदर सुंदर मनुष्य है, तो म्हारो भी मारवाड़ में ब्याव करने रो विचार वेगो। आ बात अचलदास जी कही दोस्तों, उण टेम रे मायने झीमा बाई देख'न बोलिया, सा, मैं कांई बताऊं आपने। जिण जगह हूँ मैं मारवाड़ हूँ आई हूँ, जांगळ प्रदेश हूँ, जांगलू बड़ी राजधानी है, और उण जांगलू रे राजधानी रे मायने म्हांरे बाईसा और उमादे जी सांखली बहुत ही सुंदर, और वांरे रूप रो तो कांई बखाण करां, बखाण रो कोई पार ही नी है। तो दोस्तों, उण टेम रे मायने झीमा बाई अचलदास जी ने मारवाड़ री शोभा बताई और आपरी राजधानी जांगलू रा राजकुमारी जी और उमादे जी रे रूप रो बे बखाण करियो। और बखाण करती टेम रे मायने अचलदास जी ने कह्यो है। अब उण टेम में झीमा बाई कह्यो के चंद बदन मृग लोचनी और सिंह कटी गज गत, एवी उमा सांखली और मनहरणी ज्यूँ कवित। चट दूहो रच अर झीमा सुणायो और कह्यो, सा, म्हांरे दरबार खींव जी सांखला, जकां री लाडेसर बाईसा उमादे सांखली जी, बहुत ही रूपवान अर बड़ा ही गुणवान है। अर वांरो म्हां रूप रंग रो बखाण करां तो रूप रंग रो बखाण करते ही रह जावां, वांरो पार नी आवे। आसमान री अर आपने को उतरियोड़ी अप्सरा, सरोवर रो हंस, शरद रो कंवळ, बसंत रो मिंजर, भादवे रो बादळ, असाढ़ री बीज, हंस री बच्ची अर लिछमी रो अवतार, प्रभात रो सूरज, पूनम रो चांद, गुण रो प्रवाह अर रूप रो भंडार। इण प्रकार दोस्तां झीमा बाई अर उमादे जी सांखली जी रे रूप रंग रो बखाण करियो। तो उण टेम रे मायने भुंहां चढ़े धनुष अर पतला हाथ, नैना नख, दांत जाणे अनार दाड़म रा बीज और उदर जाणे आपने कु त्रंबाळी, हंस री गति ऊं चाले, चावल रो चौथो हिस्सो खावे, फूंक री मारी आकाश में उड़ जावे। एड़ा एड़ा वखाण दोस्तों झीमा बाई करिया। और उण टेम रे मायने अचलदास जी खींची उमादे जी रे रंग रो, रूप रो और शरीर रो बो वर्णन झीमा बाई रे मुखारविंद सूं सुणियो है। तो सुणता सुणता अर बहुत ही अच्छा मगन होयग्या। अर कह्यो, सा, एड़ा आपरे बाईसा है जांगलू रे मायने, जणा आप वांरे हाथे म्हारो लगन अर शादी कराओ। जिण समय रे मायने दोस्तां अर झीमा बाई देख'र बोलिया, दरबार, वा तो आपने कांई बताऊं के जिण आदमी रे पूरबला जनम रे मायने अच्छा पुण्य और माळा फेरोड़ी वे, अच्छा करम करियोड़ा वे, जका ने सांखली जी मिले, हर कोई रे भाग रे मायने बा पदमणी मिले कोनी। बाई, चाहे जो वे, म्हारा सूं और बाई जी लारे परणूंला, थारे करनो पड़ेला और सगपण आपने जाय अर हाथों करनो पड़ेला। अचलदास जी कह्यो, चाहे कुछ भी हो, ओ काम थाने करनो पड़ी। उण टेम रे मायने कह्यो, आपरा कामसार और सरदार म्हारे लारे मेलो और ज्यूं आप कहवो ज्यूं करां। अब गया जाय दोस्तों बात करी, सावो थरपियो, लाख पचास रे बीठू अर झीमा जांगलू आया और खींवसी ने कह्यो। खींवसी जी राणी सूं जाय सलाह करी, गागरोन रो धणी अर बाई उमा ने मांगे। उण टेम में पति पत्नी विचार करियो, भाई सोने में सुगंध देवण वाळी बात है। सोना रूपा रा नारेळ और पिरोहित जी रे साथे दोस्तों और आपने को गढ़ गागरोन भेजिया। अने लाला जी, एक बात केवूं, मानोला? क्योंकि नारेळ आयो दोस्तों अचलदास जी रो, तो अचलदास जी विचार करियो, भाई आपां जांगलू जावां परणीजने वास्ते उमादे जी ने, तो पहला धर्मपत्नी अर लाला मेवाड़ी जी ने पूछणो जरूरी है। तो राजा जी अरज करी के आप मानो तो केवां। हुकम री चाकर ने अरज क्यूं, आज फरमाओ। उण टेम में दोस्तों अचलदास जी और कहवे तो बानूं बात कहवणी नहीं आवे। लाला मेवाड़ी जी आंख्यां रे मायने आंख्यां घाल अर पूछियो, ऐसी कांई बात है, आप कहो तो खरी। जणा अचलदास जी कयो, राणी सा, कांई फरमावां, अर जांगलू सूं आज मारे नारेल आया है। आ दोस्तों नारेल रो कयो तो लाला जी रे माथे कोई जाणे आसमान गिरन पड़गो अर लाला मेवाड़ी जी रो बोल नी निसरियो। मेवाड़ी जी, माने माफ करो। अर वेणो वो वेग्यो, राज थारो, पाट थारो, हुकम थारो, मैं थारो, उमा थारी, राजी वो तो परणवा ने जाऊं। आ दोस्तों, पहली पत्नी आपरी लाला मेवाड़ी जी हूं अचलदास जी अरज करी। उण टेम रे मायने देखन बोलिया, डसूका भरती लाला जी बोली, थारी मरजी, पण मने एक वचन देवो। पहला धर्मपत्नी कयो, आप परणीजणे वास्ते जांगलू तो जावो हो, पण एक मने वचन देवो। उण टेम में अचलदास जी कयो, एक नहीं 10 वचन मांगो। तो लाला मेवाड़ी जी बोलिया, सा 10 वचन नहीं, माने तो एक वचन दे दो। उण टेम रे मायने आपने कूं अचलदास जी राणी सा रे हाथ रे मायने हाथ ले परो और कयो है, आप हूं हाथ मिलान मारा वादा है, वचन है, और आप केवो ज्यूं करूंला। तो राणी सा कयो, आप परणो, सासरे रेवो, गेला में चालो जतरा दिन आप उमा रा और गागरोण में आवो, जी दिन सूं थे मारा हो, उमा सूं पछे बोलोला नहीं, ये माने वचन देवो। अब दोस्तों, उण समय रे मायने अर लाला मेवाड़ी जी आपरे पतिदेव अचलदास जी हूं वचन करियो के आप जांगलू जाओ और जाय परा अर उमादे सांखली जी ने परणीजन आ जाओ। सासरे रेवो जित्ते कोई बात नहीं, रस्ते में टाइम लागे जित्ते कोई बात नहीं, पण परणीज परा अर जिण दिन आप अठे गढ़ गागरोण में आवोला, उण रे बाद रे मायने सिर्फ आपां ईज पति पत्नी, बात अठे ही, प्रेम भाव, पति पत्नी रो रिश्तो रेवेला। और आप उण रे बाद रे मायने कदी भी उमादे जी हूं नी तो बोलोला, नी चालोला, नी उमा रे महल में जावोला और ना जीवन भर बां हूं कदी बातचीत करोला। अगर ए वचन मने देवो तो मैं आपने ब्याव री जाणे री विदागरी देऊं। आ बात कही दोस्तों, तो उण समय रे मायने अचलदास जी आपरा पहला धर्मपत्नी लाला मेवाड़ी जी हूं वचन कर लियो और वचन कर परा दोस्तों, और परणीजणे वास्ते बरात ले परा और गढ़ गागरोण से जांगलू रे वास्ते दोस्तों रवाने वे गया। अब दोस्तों, इस प्रकार वो वरदान मांगियो है, तो अचलदास जी आपरा पहला पत्नी लाला मेवाड़ी जी रे हाथ में हाथ दे परा और वचन कर परा तैयारियां करी है और बरात रवाने होगी। पण लाला जी ने ना तो दोस्तों रात रा जक पड़े, ना दिन में जक पड़े, सारी रात आपने कूं और अड़नू अड़ने पाड़ा फोरता रेवे, पण आंख्यां में नींद नी आवे, ना भोजन भावे। अठीने दोस्तों जांगलू रे मायने गाजा बाजा वे रिया है अर नगारा खानी बाज रिया है। महलां रे मायने आपने कूं उमादे जी बैठिया है। मान मनवारां राग रंग वे रिया है। और राज भी तो उमादे जी ने देख अर मोहित वेगा। रात री खबर पड़े अर ना कोई दिन री, वांने खबर कदी नी रेवे दोस्तों, कणा दिन उगे, कणा दिन बदे, एक पल आपने कूं और उमादे जी हूं दूर नी रेवे। इण प्रकार रो देखो प्रेम भाव हुयो उमादे जी रे और अचलदास जी रे, जणा कवि दूहा में लिखियो के उमा अचलो मोवियो ज्यूं चन्नण भुयंग, रात दिवस भीनो रहे, भंवरो सुगंधी राग। जैसे रात दिन भंवरो सुगंध रे मायने मगन रेवे, उण प्रकार अचलदास जी रात और दिन उमादे जी सांखली जी रे प्रेम रे मायने महल में मगन रेवे। उण टेम रे मायने अचलदास जी ने तो उमा जी ऐसा मोया के ज्यूं कालो नाग चन्नण सूं लिपटियोड़ो रेवे और ज्यूं भंवरो फूलां री वासना पे भ्रमतो, ज्यूं राव जी उमा जी खने बैठ्या रेवे। दोस्तों, यूं करतां 7 दिवस वे गया। उमराव प्रधान जान में आयोड़ा राव जी सूं मुजरो करण ने अर हाजर वेवा री अरज करावे, पण वांरी सुणाई नी वे। वां घणी अरज कराई, तो बारे आई मुजरो झेल और सारा सरदारां ने आपने कूं और प्रधान ने कयो, और मैं घणो दुखी हूं। उण टेम रे मायने सारी बरात, सारी प्रजा कयो, राजा साहब, आपरी शादी हुई है, बहुत खुशी रो मौको है, और आप कहो के मैं घणो दुखी हूं। जणा कयो, उमा जैसी स्त्री अर मिली, फेर आप दुखी कीकर हो? हां, जदी ज तो दुखी हूं। राजा साहब कयो, मने लाला जी ने वचन दियो है के वांरे हुकम विगर मैं उमादे जी हूं नी तो बात कर सकूं, ना महल में जा सकूं, ना प्रेम भाव कर सकूं। अठे हां, जित्ते ईज राणी सा हूं बोल सकां, बातचीत कर सकां, गढ़ गागरोण गया ने पछे बोल नी सकूं। बताओ, म्हारा सरीका दुखी और कुण संसार रे मायने वेला? अर सांखली जी तो ऐसा है के एक पलक दूर नी करीजे। ना दीठी ना सांभळी, रूपे इधकी रेख, एवी उमा सांखली, जाणे सह विवेक। अचलदास जी कयो, आज तक संसार रे मांयने ऐसी रूपवान और ऐसी गुणवान स्त्री उमादे जी सांखली जी जेड़ा नी देखिया, तो अब आप ही सोचो कि गढ़ गागरोण गया रे बाद में मैं यां सूं एक ही पल दूर कीकर रहूं। ना दीठी ना सांभळी, रूपे इधकी रेख, एवी उमा सांखली, जाणे सह विवेक। प्रधानां ने गागरोण जाणे री सीख दीवी। सारी जान तो विदा कर दी दोस्तों, पण राजा साहब जी वठे ही रहग्या। 7-8 महीना रहण रो विचार करियो। प्रधानां सोची, या तो गजब वेगी। एक कसीद भेजियो लाला जी कने, अर राणी जी, राव जी तो सांखली जी सूं रीझ रिया है, आवे कोनी। माने वाने कागज लिख झट बुलावो, मानो कांई सुणो। उण टेम में दोस्तों, कागज ले जावण वाळो कसीद जाय कागज लाला जी रे हाथ में दियो। कागज बाचतां ही पगां री झाळ माथे चढ़गी, आंख्यां रे मांयने आपणे को तरवरा आयग्या, पण जोर कांई? कागज लिख अर कसीद ने दौड़ायो। लिखियो, कागज बाचतां पाण अर उमा ने ले अर बेगा पधारजो, देर लागी तो मने मरी जाणजो। इण प्रकार रो लाला मेवाड़ी जी कागज लिखियो अचलदास जी ने कि आप राणी सा ने ले परा'र जांगळू सूं जल्दी गढ़ गागरोण पधारो, अर टेम माथे नी पधारिया तो मने आप मरियोड़ी पावोला। कसीद कागज आपणे को ले परो अर प्रधान ने दियो। प्रधान डोढ़ी रे माथे जाय डावड़ी जी रे साथे रावळा में नजर करायो अर उमादे जी कागज देखतां ही वाने ठा पड़गी अर कागज रा दोस्तों 100 टुकड़ा कर अर कागज फेंक दियो। उण टेम में आंखियां काढ़ बोली, जा प्रधान ने कह दे, राव जी तो आंखियां ही कागज नी देखे, फाड़ ने फेंक दियो। कामदार प्रधान सारा भी सोच में पड़ग्या, अबे कांई करां? आपां री पोंच भीतर जावा री कोनी, राव जी दर्शण देवे कोनी, कागज तो पोंचे कोनी, और अठे कितरा क दिनां बैठिया रेवांला? फेर कसीद ने दौड़ायो और लाला मेवाड़ी जी ने जाय दोस्तां और सारा समाचार कया। तो लाला तो लाली पीळी पड़गी। उण टेम में लाला जी लाल पीळी पड़गी दोस्तां, आंख्यां रे मांयने आंसुवां री धारा बेवण लागी और मुता जी ने बुला'र कयो, मुता जी, अबे तीजी होवेला। के तो राजा जी ने अर घरे लावो और के मैं अमल खाई ने मरूं। और खमा करो अंदाता, अमल खाई मरे आपरा दुश्मण, आप चिंता मत करो। लाला जी रुदन करवा महलां सूं बारे आया। और दोस्तां, लाला जी ने मेथो जी आ'र केवण लागा के आप चिंता मत करो, जांगळू चालो। और लाला जी बैठ्या विलाप करे, सारो गहणो फेंक दियो, चूंदड़ी रा च्यारूं पल्ला आंसुआं भीजग्या दोस्तों। एड़ो दुख लाला मेवाड़ी जी रे मांयने पड़गो। क्योंके अचलदास जी तो गढ़ जांगळू आई परा, परणीज परा दोस्तों, और उमादे जी रे प्रेम रे मांयने रात दिवस और रंग राग में लागोड़ा रेवे और लारे लाला मेवाड़ी जी ने रात दिन चैन नी पड़े। तो दोस्तों, कवि लिख्यो क खिण बारे खिण महल में, खिण खिण करे विलाप, आंख्यां नावे नींदड़ी, सोकण तणे संताप। सोक रो एक संताप इण प्रकार ही हुया करे। तो लाला मेवाड़ी जी रे आपणे को और उमादे जी सोक बणग्या, इण वास्ते लाला जी ने नींद नी आवे और वे रात दिन दोस्तों विलाप करे। खिण बारे खिण महल में, खिण खिण करे विलाप, आंख्यां नावे नींदड़ी, सोकण तणे संताप। सोक रा दुख सूं आंख्यां में नींद आवे नी, रोई रोई ने नैण सूज ग्या। और मेथा क्यों आयो? एक दिन मेथा री अरज और अचलदास जी रे कने पोंच गई दोस्तां। जिण राव जी रे आपरो राज नी वे तो पराये घरे आई ने बैठा, जंवाई चार दिन रा पावणा। आपरे मन वे तो गेला में 20 दिन और बता रे जावांला, पण सासरा में रहण री बात फूठरी नी लागे। आ बात मेथा जी अचलदास जी ने कही। तो उण टेम रे मांयने अचलदास जी री आ बात जचगी, बात साची, चालो सीख मांगो। उण टेम रे मांयने राव जी विदा विया और द्रव दायजो, हाथी घोड़ा, दास दासियां सब दिया। दो दो कोस पे डेरा करता आगे बढ़े, हंसी खुशी राग रंग करता अर धीरे धीरे मुसाफरी करे। उमा वीणा बजावे, राव जी ने रिझावे, झीमा कविता सुणावे, राव जी ने रिझावे, झीमा कविता सुणावे। और आपणा को मारग रे मांयने शिकारां खेलता जावे। झीमा रो घणो मान राखे, झीमा खातरदारी करे। उमा जी आपणे कू बैठा पालकी रे मांयने और झीमा ने आपरे मन री बातां बतावे। छोरियां उमा री चाकरी करे और आपणे को इण प्रकार रस्ते में बेवे। उमा कदे ही पूछे, झीमा, ये सुख रा दिन किताक दिन है? उण टेम में दोस्तां झीमा कयो, उमा, घबरा मत, माथा पे आवेला जिने झेलणो पड़ेला। तो दोस्तों, उमादे जी सांखली जी ने पतो हो कि आपां रस्ते में हां जिते राजा जी रे साथे हां और खुशी हां। गागरुण गया रे बाद रे मायने तो लाला मेवाड़ी जी आपां ने पतिदेव ने बोलण दे कोनी, वचन लियोड़ा है। तो ए सुख रा दिन किताक दिन रा है? तो उण टेम रे मायने झीमा कयो, राणी सा, चिंता मत करो, और आपां सब सुख दुख रो मिल परा अर सामनो करांला। दुख सूं घबरायां कुछ भी नी वे। दुख रो हमेशा डट कर मुकाबलो करे जणा दोस्तों दुख रे परले छेड़े सुख है। इण प्रकार यूं करता करता मार्ग में 6 मास यानी 6 महीना लागा। और दोस्तों, ज्यूं ज्यूं गागरुण रो गढ़ नजदीक आवे, ज्यूं ज्यूं राव जी रो मन उदास वेतो जावे। उमा मनावे, ए घड़ियां लांबी क्यूं नी वे? और झीमा समझावे, म्हारी चतराई पे भरोसो राख। राव जी ने लाला जी रा मेलां सूं काढ़ और थारा मेलां रे मायने मिलाई दूंला। झीमा कयो, उमादे जी, चिंता मत करो। और अचलदास जी ने उमा लाला जी रे मेल रे मायनूं लान आपरे मेल में पुगावणी जिम्मेवारी म्हारी है। और म्हारी चतुराई माथे आप विश्वास राखो। म्हारी वीणा पे सांप तक और कुंडाळो मार बैठ जावे तो राजा साहब तो मिनख है। झीमा जी कयो, राणी सा, चिंता मत करो, म्हारी वीणा री आवाज एड़ी है, बड़ा बड़ा नाग भी इणे राग रे माथे लुड़ण लाग जावे। तो आप चिंता मत करो, आपरा मेल में राजा साहब ने मैं आपे लाऊं। तो दोस्तों, इण प्रकार चालता चालता एक दिन गागरुण गढ़ आया और मेलां रे मायने वधावणा करिया। आगे लाला जी और ना तो ना बारा चित्रा और उण टेम में बहुत बड़ा रीस में आयोड़ा। सारी रीस ने आंख्यां सूं अर मूंडा सूं काढ़ता बोल्या, राव जी, जैसी थां म्हारा सूं करी, एड़ी किसी सूं ही नहीं करे। ठंडो छांटो नांखता राजा जी कयो, अरे मैं थांसूं अर बदलिया नी हां, मैं वचन दियो जो पूरो करूंला, आवो, नाराज मत वो। आ बात कही दोस्तों, और अचलदास जी आपरी राणी सा लाला मेवाड़ी जी ने मनाया। राव जी ने मेवाड़ी जी तो एक वेग्या और उमा ने न्यारा मेलां रे मायने बैठाण दिया। न्यारा मेलां में रेवे, राव जी नी तो आवे नी तो बोले। अचलदास जी री आंख्यां देख्यां उमा जी ने दोस्तों, 12 बरस बीतगा। तो देखो, कितो बहुत बड़ो मोटो जंजाळ पड़ियो। 12 बरस बातां बातां रे मायने बीतगा, पण अचलदास जी 12 साल में ही उमादे जी सांखली जी रे मेल दोस्तों नी गिया। पण आपां कां नी भाई, आखिर रे मायने केड़ी वे तो सबर तो किणो भी टूट जावे। उमादे जी बैठा मेल रे मायने काग मोर उड़ावे और मन में विचार करे, हे भगवान, केड़ी शादी हुई, किता खुशी हूं और जांगलू सूं गागरुण आया, सुख रा दिन रस्ते में बीता, पतो नी चालियो। और अब मेलां में हाव एकला बैठा, 12 साल होगा। और पति और पत्नी रे दोस्तों आपत रे मायने कदी एक घड़ी री सुख री बात नी हुई। तो दोस्तों, दिन और रात बरस बराबर बीते। रात दिन उमा झीमा रे आगे विलाप करे और विरह रा दूहा बणाई बणाई वीणा पे गावे, जूनी बातां याद कर कर रोवे। उमा रोई रोई और झीमा ने केवे। उण टेम रे मायने सुणावे दोस्तां, और देखो उमा जी झीमा ने कह्यो, सपना में अचला कने सूती थी गल लाज। अब देखो सपनो बतावे और राणी उमादे जी सांखली जी झीमा बाई ने केवे, सपना में अचला कने सूती थी गल घाल, जागी थे बिलखी भई और जाणे डसियो भुजांग। जैसे कि भई सपना रे मायने तो मैं सूती ही और गलबाथ घालन, पण जद जागी और उण टेम रे मायने बिलखण लागी जैसे भुजंग यानी सर्प डसियो है। आ बात उमा जी और झीमा जी ने कही दोस्तों। उण टेम रे मायने कह्यो, प्रीतम छेह ना दीजिए। दूहे में लिखियो, प्रीतम छेह ना दीजिए रे मुझकूं बाली जाण, जोबन फूल सुहावरित भंवर भले परणाय। झीमा विने धीरज बंधावे, थारा ही दिन आवेला और ठहर, घबरा मत। उण टेम में दोस्तों राणी उमादे जी ने और आपरी सहेली झीमा समझावे कि चिंता मत कर, और बडेरां री कहवत है, कई दिन हवरा कई दिन बोवरई आवे, और दुख रा दिन हा जको 12 साल बीतगा, और चिंता मत करो, कणई आपणी खुशी रा दिन आई। तो दोस्तां, झीमा जी वीणा पे यूं और घमंड खावे ने सुण रे दौड़ता हिरण रुक जावे। वी वीणा रे कई वेग्यो? और बजा, एक दाण खींची ने तो म्हारे कने बुलाई दे। एक दाण तो। इण प्रकार उमादे जी विलाप करे और झीमा ने के, झीमा, थारे तारां रे कांई जंग लागो? थू के कि मैं तार बजाऊं तो सर्प ही लुड़ण लाग जावे। तो एक बार तो म्हारे ही पतिदेव ने थू म्हारे खने मेलां खने बुला और मैं राव जी ने देखूं तो सबर कर लूं, और पण वो तो मारी छाया कने ही नी आवे। एक दाण मारा खने आ जावे तो सारा काम सार लूं। उमा झीमा दोई बैठी उपाय सोचे दोस्तों। यूं करता करता 12 वर्ष बीतगा। एक दिन झीमा चतुराई चाली। लाला जी रे गेणा रो दोस्तां शौक घणो हो। झीमा विचार करियो अब कीकर करां और अचलदास जी ने एक रात उमादे जी कने मेल में लावां तो कीकर लावां। तो झीमा जी ने पतो चालियो के भाई लाला मेवाड़ी जी ने गेणे रो बड़ो शौक है। उण टेम में उमा रो हार री तारीफ करण लागी और लाला जी छोरियां सुणवा ने कयो, लाला जी, वी हार ने देख्या सूं, और आप देखो। जणा ठा पड़ी जणा कयो भाई हार मंगाओ। झीमा जाई झट लाला जी रे गला में हार नाक दियो। हार ने देख लाला जी रे अर मूंडा रे मांय दोस्तों पाणी आईगो और म्हारी इस्यो हार घड़ावण रो मन में विचार करियो। जणा कयो, एक रात मारे कने छोड़ दो और काले पाछो भेज दूंला। झीमा जी कयो, सा हार तो एक रात आपरे कने भेज देवां, आप डिजाइन दूजी देख लो और देख परान आपने शौक है तो एड़ो घड़ाई लो, पण इण हार री कीमत है जिकी सुण लो। एक रात अगर मैं ओ हार है उमादे जी रो, ओ आपरे कने एक रात हार मेल में रखां, इणे बदले एक रात आपरा पतिदेव जी ने, अचलदास जी ने उमादे जी रे मेल में भेजणा पड़ी। आ कीमत आपने मंजूर वे तो आप एक रात ओ हार है जको आपरे खने लाला मेवाड़ी जी राख सको और अचलदास जी ने एक रात उमादे जी रे मेल आपने भेजणा पड़ी। आ झीमा दोस्तों हार जीत राखी। तो उण टेम रे मायने दोस्तों झीमा जी बड़ा चतुर हा और लाला मेवाड़ी जी ने कियो, सा एक रात अचलदास जी ने आप उमा जी रे मेल में भेज दो और वो हार हमूदो थारो। उण टेम रे मायने झीमा निशाणो मारियो और लाला जी दोस्तां मानगी और मन में विचार करियो, एक रात रे मायने कांई लागे। रात ने राव जी आया तो मेवाड़ी जी 16 सिणगार कर और गला में हार पेर मुजरो करियो। राव जी री नजर हार पे अटकी और लाला, यो नौलखो हार कठे? राजा साहब अचलदास जी लाला मेवाड़ी जी ने पूछ्यो, ओ हार आज तक एड़ो देख्यो ही कोनी। उण टेम में लाला जी आपरा पतिदेव और अचलदास जी ने कह्यो, सा ओ तो हार मारा पीर सूं आयो। उण टेम रे मायने कयो, सा बहुत बढ़िया, राणा जी रो घर है और सेंस मेवाड़ रा धणी है, क्यों नी करवा सके। आप काले उमा रे मेल जाय पोढ़जो, पण कमरबंदियो खोलजो मत और बोलजो मत। राजा साहब विचार में पड़गा के आगे तो लाला मेवाड़ी जी आपणे कनूं वचन लिया के आप जिंदगी भर कदी उमादे जी रे मेल नी जा सको और बात नी कर सको, और आज आपांने कह रिया है के आपने एक रात मेल में तो जाणो पड़ेला, पण आप कमरबंद है जको खोलजो मती, और रात भर रे मायने उमादे जी सांखली जी ऊं नी तो बोलणो चालणो, नी कोई बात करणी, आपने सिर्फ एक रात भर मेल रे मायने बिताणी है, पण वांसूं बातचीत नी करणी है। तो उण टेम रे मायने अचलदास जी भी बहुत बड़े दोस्तों विचार रे मायने पड़गा। राव जी और अचलदास सु लाला रो मूंडो देखण लाग्या अर आई मूंडा सूं बोल कयो तो कांई नी, पण मन में घणा राजी हुया, विचार करियो चलो बोलां चालां नी, तो ही एक रात उमादे जी कने मेल में रेणे रो अवसर तो मिलियो। उण टेम रे मायने, झीमा आज थारी चतुराई, समझदारी करणो वे जो कर लीजे, और धड़कती छाती उमा कयो। अब उमादे जी झीमा ने कयो, झीमा देख ले, एक रात रो मौको मिलियो है और लाला मेवाड़ी जी ने हार दे परा और एक रात रे वास्ते पतिदेव ने महल में बुलाया हां, तो आज जो चतुराई थारे करणी वे जको, उमादे जी झीमा ने कयो, कर देजे। उमा रा महल में आज उजाळो वियो। और दोस्तों, ताक ताक में घी रा दीया संजोया और चनण काठ रो ढोलियो आज आपने कऊं कसाई झीमा तैयार करायो। भींतां रे माथे गुलाब जल छिड़कायो और छोरियां सवेरा सूं तैयारियां करवा लागी। झीमा आपरी वीणा रा तार ने कसन बांधिया और अंतर री सुगंध चारूं मेर दपटां उड़ रही और उमा री छाती धड़कण लागी पल पल रो। अर दोस्तों, आपने कऊं मूंडा पे नूर चढ़ण लागो और एक पल आंखियां में उदासी, एक पल आंखियां में खुशी। हाथ जोड़ और आपरा कुल रा देवता ने मनाया। सांझ पड़ी, उमा सिनान करियो, पोशाक, आपने कऊं, 7 बरसां सूं पेटी रे मायनूं आपरी पोशाक बारे काढ़ी। नैणां में काजल सारियो, ललाट रे माथे किस्तूरी रो तिलक लगायो, बाल बाल रे मायने मोती सोरिया, और जितरा 7 वर्षां में आंख्यां सूं मोती टपकाया जतरा। दोस्तों उण टेम रे मायने अर उमादे जी ने बहुत खुशी हुई के भाई आज आपणा पतिदेव आपणे मेल आया है। तो दोस्तों उण टेम रे मायने रात पड़ी, राजा साहब मेल में पधारिया। और खमा खमा करने झीमा आपने कूं राजा साहब ने बदाल लाई और लाखां मनोरथ हिवड़ा में दबाई। 7-7 बरसां रा वियोग पछे मिलवा री घड़ी आई और खांत भरियोड़ी उमा सामी आयगी है, पण वीरा पग वठे रा वठे थम गया। हालणी नी आयो, बोलणी नी आयो। दोस्तों, राव जी उमा सामी झांकिया तक नहीं। उमादे जी विचार करे, पण राजा साहब वचनां रे मायने बंधिया, दोस्तों, उमादे जी हामी नी झांकिया। तरवार सिराणे राख और बंधियोड़ो कमरबंद, ढोलिया रे माथे आपने कूं मूंडो फेर सोय गया। उमा धीरे-धीरे आई ढोलिया खने और पगलियां ऊभी रहगी। राव जी उमा सामा झांकिया तक नहीं और राव जी बतलाई नहीं। झीमा ने हाल देख वीणा ने और आपने कूं माळिया बारे बजावा ने बैठी। वीणा रा तार हालिया, लारे-लारे आसावरी राग में और झीमा जी आपने कूं मीठा-मीठा गीत गावण लागा। तो दोस्तों, राजा साहब पिलंग रे माथे पोढ़िया, उमादे जी पगाणे माथे खड़ा, पण राजा साहब ना तो बोले, ना चाले अर ना सांखली जी ऊं बात करे। तो उण टेम रे मायने झीमा जी कांई करियो दोस्तों, आपरे सितार रा तार सजाई परा और आसावरी राग रे मायने दूवो गायो, धिन है उमादे सांखली, थे पीव लियो मोलाय, 7 बरस रा बिछड़िया, तो किम रैण बिहाय। धन है उमा थने, जो आज थारा पीव ने मोल लीधो है, 7-7 बरसां रा थां बिछड़ियोड़ा हा, अर आ रात इयां कियां बीत री है। भाई, 7 बरस सूं मिलणो हुयो पति-पत्नी रो अर अभी बोले नी, चाले नी, बातचीत नी करे, तो महल में आणे रो कांई मकसद हुयो? जिण टेम में कह्यो, किरती माथे ढळ गई, ज्यूं रात ढळण लागी। और झीमा जी और दूवो कह्यो, राजा साहब ढोलिया माथे पोढ़ियोड़ा सुण रिया है। तो झीमा कह्यो, किरती माथे ढळ गई, हिरणी लूंबा खाय, हार सटे पिव आणियो, हंसे न सामो थाय। के भाई, आज अणकीमती हार दियो एक रात रे वास्ते, तो पति देव रे वास्ते, अर आया, पण ऐ तो नी तो कोई हंसे, ना कोई बोले अर ना कोई उमादे जी रे सामी देखे। तो दूवे रे मायने दोस्तों लिखियो के किरती माथे ढळ गई, हिरणी लूंबा खाय, हार साटे पीव आणियो, हंसे न सामो थाय। किरतियां रा तारा ढळ गया, हिरणी रो तारो नीचे उतर गयो। आधी रात बीत गई, हार रे साटे पीव ने लाया, पण ये तो नी तो बोले और नी हंसे और नी सामी झांके। अर उमा रे आंखियां रे मायनूं दोस्तों आंसुआं री बूंदां टपकण लागी। ढोलिया खने ऊभी-ऊभी राजा जी ने आपने कूं और कहवण ने लागी, राजा साहब रा पग दबावण लागी। राजा साहब सूता-सूता झीमा रा दूआ सुणे। उमा रे आपने कूं आंखियां रे मायने आंसूड़ा पड़ता देखिया, तो झीमा ने अबकाई आई और बा दूओ गायो। चनण काठ रो ढोलियो, किस्तूरिया आवास, धण जागे पीव पोढ़िया, बाळूं रे घरवास। कह्यो भाई, एड़ो घरवास दुनिया रे मांय कोई काम रो कोई नी, जको पति देव तो पोढ़िया है और पतियां री धणियाणी जी रे आंख्यां रे मांय ऊं आंसू पड़े, एड़ो घरवास दुनिया में कोई काम रो नी है दोस्तों। तो इण दूवे रो कांई सार-तार निकळियो, झीमा जी कह्यो, चनण काठ रो ढोलियो अर किस्तूरिया आवास। भाई, एड़ो बढ़िया ढोलियो ढाळियो हां, किस्तूरी रो छिड़काव करियो हां। धण जागे पीव पोढ़िया अर बाळूं यो घरवास। चनण रो ढोलियो तो कांई, किस्तूरी री सुगंध आय री है कांई, कांई पड़ियो यां में, जीं घर में लुगाई तो जागे, आंसूड़ा टपकावे और पीवजी सूता नींद लेवे। इस्या घर रे मायने बासदी मेलो, कांई काम रो इस्यो घर। लाला लाल मेवाड़िया, उमा तीज बल भार, अचल ऐराक्यां ना चढ़े, रोढ़ां रो असवार। लाला तो खैर लाला है, उमा री होड़ कांई करे। अचलदास जी तो अर आपने कूं रोयड़ा रा और उण टेम रे मायने सवार, ऐराकी घोड़ा पे थोड़ा ही चढ़े। विचार करियो भाई, जको इणे साव रा घोड़ा री सवारी करने वाला व्हे, बे ऐराकी घोड़ा री सवारी नी करे। अबे झीमा जीभ रा तीर छेड़वा लागी और मन रा दुख ने वीण रा तारां में चढ़ाया। और काले अचल मोलावियो, गज घोड़ा रे मोल, देखत ही पीतल हुयो, सोकड़िया रो बोल। ओ दुवो कयो दोस्तों, और लिख्यो के काले ईज तो अचलदास जी ने म्हां हाथी घोड़ा रे भाव मोल लीधा, और आ तो देखता देखता सोकड़िया रे सिखायोड़ा पीतल होई आपणे कुपातला वेग्या। ऊंडे में कयो, धन दियाड़ो धन घड़ी, मैं जाण्यो थो आज, हार गयो पिव सो रयो, कोई न सरियो काज। भई हार ई दियो अर हार रे बदले राजा साहब ने लाया, पण म्हारो कोई काम हरियो कोई नहीं। धन दियाड़ो धन घड़ी, मैं जाण्यो सो आज, हार गयो पिव सो रयो, कोई न सरियो काज। मैं तो जाण्यो आज रो दिन धिन है, आज मिलांला, पण म्हारो तो हार ही गयो अर पिव ही सूता पड़िया है, म्हारो तो एक ही काज नी सरियो। जणा लिखियो, निस दिन गई पुकारता, कोई न पूगो दाव, सदा विलकती धण रही, ताई न चेतियो राव। रावजी सूता सूता सुणे, काळजा में खटका तो पड़े, पण बोले नी। उमा रो काजळ बेई बेई ने टप टप पड़े, अर पग दबावता वांरा हाथ दुखवा लाग्या। झीमा देखियो, इस्या इस्या बोल सुणाया, यांने रीस दिवावा पण बोलिया नी। अब राजा साहब ने घणी दूहा सुणावे, रीस देवे दोस्तों, पण राजा साहब तो बोले नी। अब यांने रीस आवे क्यूं? यांरो तो सूतो लागो ने जागो। तिलक न भागो तरुणी को, मुख न बोल्यो बैण, माणक लड़ छूटी नहीं, अजेस काजळ नैण। कांई लिख्यो दुवा में, तिलक न भागो तरुणी को, मुख न बोल्या बैण, माणक लड़ छूटी नहीं, अजेस काजळ नैण। मुंडा सूं थे कांई बोलो नी, तरुणी रा और हाथां रो तिलक ही कोनी बिगड़ियो। मोतियां री लड़ां ई नी बिखरी, आंख्यां रा काजळ री ओजूं यूं है। हार दियो छेदो कियो, मूकियो माण मरम, उमा पीव न चखियो, आडो लेख करम। गांठ रो हार दीधो और छलकत कीधा, आपणो मान गमायो। अतरो करता ही उमा रो तो पीव सूं वियोग ही वेग्यो। करम में आडो लेख है दोस्तों। ओढण झीणा अंबरा, सूत्यो खूंटी ताण, ना तो जाग्यो बालमो, ना धण मूक्यो माण। झीणी चादर ओढ़ खूंटी ताण सोई रिया हा। नी तो पीव ही जाणे, नी ही धण ही मान ने छोड़े। रात यूं ही बीतती है। इस्या इस्या कामोत्तेजक दुवा सुणाया, पण राजा साहब तो हालिया ही नी, वचन निभावता रिया। क्यों के राजा साहब रो दोस्तां लाला मेवाड़ी जी ने वचन दियोड़ो हो के महल में रात भर रहूंला, पण मैं उमादे जी हूं नी तो बोलूंला और नी बातचीत करूंला, तो राजा साहब तो आपरो वचन निभावे। अब राजा साहब ने ठा कोनी के आज री रात रो आपणे हार रे बदले रे मायने भेज्या है। सूता सूता मन में विचार तो करे, पण राजा साहब होचे के भाई आज तक आपणे कदी राणी सा, दूजोड़ा राणी सा हूं नी तो बोलण दिया, सात बर हुया, 12 बर हुया, और आज महलां में कीकर भेज्या। आ बात जिते राजा साहब रे कानां नी पड़ी, तो झीमा ने रीस आई, अर तो दोस्तों वा जोर सूं कयो, खींची बेचां हे सखी, जे कोई खींची लेह, काल 50 में लियो अर आज 25 दे। झीमा कयो सा, काले घणी 50 रे मायने खरीदिया राजा साहब ने, आज कोई 25 रुपया में लेवे तो म्हां तो पाछा देवां, क्यों म्हारे काम रा कोनी। मोल तो कोई मोल लो, घणो सूंदो। काले 50 रे मायने म्हां मोल लियो, आज 25 में देवां, कोई लेणो वे तो ले लो। यूं गावता रोवता सारी रात बीत गई। सो दोस्तों, अतरे मायने पो फाटण लागी। लाला जी छोरी राजा साहब ने लेणे रे वास्ते ऊभी री और आस छोड़ उमा झीमा ने कयो, मांग्या लाभे जव चणा, मांगे लाभे जुवार, मांग्या साजन क्यूं मिले, गेली मूढ़ गिंवार। जणा उमादे जी सांखली जी झीमा ने कयो, झीमा, संसार में मांगियोड़ा पैसा मिल जा, मोती मिल जावे, पण संसार में पति देव मांगियोड़ा नी मिले। मांग्या लाभे जव चणा, जव मिल जावे मांग्योड़ा, चिणा मिल जावे, पति मांग्योड़ा थोड़ी मिले। उमादे जी बहुत बिरे में आर झीमा ने कयो, मांग्या लाभे जव चणा, मांगी लभे जवार, मांग्या साजन क्यूं मिले, गहली मूढ़ गिंवार। गैली कयो, मूढ़ कयो, गंवार कयो। उण टेम में दोस्तों मांग्योड़ी चीज कदी आपणी नी वे, और मांग्या वे तो जौ चिणा मिले, और गैली कदी मांग्योड़ा साजन थोड़ी मिलिया है। यांरे लारे तो जाणे दे। लाला जी री छोरी बोली, पो फाटी पगड़ो भयो, वाला बिछैया है, मेल सखी मारो बालमो, थांका काज सरिया है। कयो सा, एक रात रो कोल हो हार रे वास्ते, थारो काम निकळगो और हमें मारे राजा साहब ने भेजो, लाला मेवाड़ी जी मेल में बुलावे। जद जीमा वीणा ने फेंक कयो, पो फाटी पगड़ो भयो, बिछड़ण री है वार, ले जा सखी थारो बालमो, और उरो दे मारो हार। कयो सा, घणो ही हार दे परा लिया, पण मारो तो काम रती हरियो कोनी, इण वास्ते आप मारो हार दे दो और आपरे राजा साहब ने ले जावो। जिण काम रे वास्ते म्हे एक रात उमादे जी रे खने मेल में लाया हा, पण वो मारो काम हुयो कोनी। क्यों के राजा साहब तो राणी सा ने बतलाया ही कोनी, अपूठा फिरन सोईगा सारी रात। क्यों दोस्तों, के सूरवीर हा, वचना में बंधियोड़ा हा दोस्तों, और वचन कर और पलटता कोनी। तो राजा साहब तो सूरवीर और वचन सिद्ध हा, आपरे वचन री लाज राखे। पण राजा साहब ने इण बात री ठा नी ही कि आज री रात आपणो मोल वेगो और एक हार री कीमत रे मायने राणी साहब आपां ने अठे मेल रे मायने भेजिया है। जणा दोस्तों देखो, इण दुवे रे मायने मामलो ओ बणियो, पो फाटी पगड़ो भयो और बिछड़ण री है बार, ले जा सखी थारो बालमो न उरो दे मारो हार। उण टेम में कयो, लो भाई थारे बालमा न ले जावो और मारो हार है जो पाछो सूंपो। उण टेम में राजा जी जाण लाग्या तो जीमा पूछियो, यो थां राते कांई कयो, हार साटे पीव आणियो? राजा साहब पूछ्यो, हे जीमा, आप राते कांई दुवो कयो के भाई हार रे बदले में पीव लियो? जणा कयो, राजा साहब, मैं तो आपने हार रे साटे मोल लीधा हा एक रात सारू, मारो तो हार गयो और थां ही चालिया, काम सरियो नी। और मेवाड़ी री या हिम्मत के मने बेचे। और दोस्तों, अचलदास जी ने रीस आई और मन में विचार करियो, भाई राणी सा री आ हिम्मत जिको मने एक हार में बेचे। और राजा जी रे लिलाट रे मायने तीन सळ पड़ गया, आंख्यां राती वेगी, जीमा झट बोलती और आपरो आग रे मांई पूळो मेलियो। जीमा जी रो तो ही काम हो। लाला मेवाड़ी करे, बीजो करे ना काय, अरे गायो जीमा चारणी, उमा लियो मोलाय। कयो सा, बेचणाला तो मेवाड़ी जी है और खरीदणाला उमादे जी सांखली जी है। और लाला सिवाय कुण बेचेला? उमा थाने मोल लीधा है और जीमा गाय ने आ बात दुनिया में कही ली है। उमा अचल मोलाविया, जिऊं सावण री लूम। राजा जी रे कालजे रे मायने जीमा री बात चुभगी और बोलिया, लाला जी ने मारा यूं ही हार और अच्छो लागे। राजा साहब विचार करियो, भई मारे बिचे हार है जको राणी सा न खरो लागे, एक हार में मारी एक रात कीमत लगाई दी। उमा दांतण करे और आपणे को देखने बोलिया, उमा दांतण करो और केवो तो लाला रे और मेलां में पग देवा री सोगन ले लूं। उण टेम उमा जी बोलिया, अबार तो आप पधारो और मैं बुलावो भेजूं, जद आप बैठिया ज्यों रो ज्यों मारे खने पधार जाजो। उमादे जी बहुत समझदार हा। और कयो, पतिदेव, अबे तो आप पाछा लाला मेवाड़ी जी रे मेल पधार जावो, मैं बुलाऊं उण टेम आजो। उण टेम में राजा जी वचन देर दोस्तों विदा वेगा। लाला जी मेवाड़ी रे मेलां में बैठिया राजा जी चौपड़ खेल रिया और उमा जी आपरी छोकरी भेजी और उमा जी री छोकरी आई और कयो, आपने बाई साहब बुलावे। हाथ रा पासा फेंक राजा जी अचलदास जी रवाने हुया। लाला जी पलो पकड़ियो और खेंचता बोलिया के जावो कठे, रमत पूरी करो। कयो, राजा साहब चौपड़ खेला ही जावो। थां तो माने सांखली जी ने बेच दिया, फेर कांई? पलो छोड़ावता ही अचलदास जी चालिया और थांसू घरवास करां तो सोगन खाई। और लाला जी रीस रे मायने आई सोगन खाई बैठिया। और उमा जी रा आपरे मन रे मायने चाया विया। और बाद रे मायने दोस्तों जीवन भर अचलदास जी उमा जी रे मेलां रे मायने रेवा लाग्या। और जीवन भर पति पत्नी साथ रिया, खाया पिया, ऐश मौज करिया, राजपाट करिया दोस्तों। तो एड़ी कहानी बणी आपणे को अचलदास जी री और उमादे जी सांखली जी री और लाला मेवाड़ी जी री। तो दोस्तों, जिण प्रकार इतिहास रे मायने, पुस्तक रे मायने आ कहानी पढ़ी सुणी, उण आधार रे माथे मैं रिकॉर्ड कर और आज आपने आ सुणाई हूं। तो आ बात आपने ज्ञान री केड़ीक लागी, तो जरूर कमेंट करन पाछी बताजो भाई बात केड़ीक लागी आपने। और आपने ई रावजी ऑफिशियल स्टूडियो चैनल माथे हमेशा अच्छी ऊं अच्छी और बढ़िया बढ़िया ज्ञान री बातां सुनने वास्ते मिलेला दोस्तों। इण कहाणी रो सार ओ ही है के आपां दूसरे रे वास्ते बुरो सोचां नी, जणा बुरो आपणे हाथे वे। आगे लाला मेवाड़ी जी ओ काम नी करता और जीवन भर विचार करता, भाई मैं ही राणी हूँ और उमादे जी सांखली जी राणी है, दोनूं एकदम बैनां री तरह प्रेम सूं रेवां और पति परमेश्वर भगवान रे बराबर अचलदास जी री सेवा करां, तो जीवन भर घर परिवार रे मायने खुशी हूं रेवता दोस्तां, तो दोनां रो ई प्रेम अर सुहाग हमेशा एक सरीको रेवतो, प्रेम भाव रेवतो। पण लाला जी तो विचार करियो के नहीं, जीवन भर पतिदेव मारे खने ज महल में रहणा चाहिजे और उमादे जी खने नी जाणा चाहिजे। तो दोस्तों, ब्याव शादी कर और धर्म रीति और नीति रे हिसाब हूं उमादे जी भी शादी करन आया तो वांरो भी पति रे माथे हक हो। तो इण वास्ते बडेरा कियो, कदी हक किणो ई नी मारणो, जिणो जो हक वे वो हक मिलणो चाहिए दोस्तों। और जको दूसरे रो हक छीनणो चावे, उणो खुद रो भी हक चल्यो जावे। ई कहानी रो सार ओ ही है कि दूसरे रो कदी हक मारणे री कोशिश नी करनी दोस्तों। सबरे साथे अच्छो व्यवहार करनो और दूसरे रे साथे बुरो व्यवहार करां, जणा आपणे खुद रे हाथे बुरो व्यवहार हो जावेला। इणे वास्ते किणो ई बुरो नी चावणो, हमेशा सबरी खुशी चावणी और सबरे हाथे खुशी रहणो, प्रेम भाव रहणो। क्योंकि मनुष्य जन्म मिल्यो है दोस्तों, 84 लाख जूणी काटां जणा मानखो जन्म मिले। इणे वास्ते किणी प्रति भेदभाव नी राखणो, किणी प्रति ईर्षा भाव नी राखणो और किणी प्रति मन रे मायने दुरी भावना नी राखणी दोस्तों। जीवन आज है और काले नी है। तो ऐसा वचन सिद्धि और वचनां रा पक्का अचलदास जी खींची हा गढ़ गागरोन रा राजा। ज्यांरी आ कहाणी किस्सो आपने केड़ोक लागो, पाछो कमेंट कर और जरूर फरमाजो। और आ कहाणी किस्सो माने प्राप्त हुयो है दोस्तों, जिण पुस्तक रो नाम है मांझल रात, पद्म श्री राणी लक्ष्मी कुमारी चुंडावत री लिख्योड़ी आ पुस्तक है, जिणूं आधार रे माथे आपने सुनाई हां। और कोई प्रकार की भूल चूक और इण मायने त्रुटि वे तो क्षमा कर दो।